Phaikam joto no. Aini mukhu Birendra Reang, ang khe motivational speaker, ang khe business trainer tong. Ang tini sakhnari nai chung bekhe success mai thanng nai. Abo success bekhe phai chini jibono. Success bekhe chung mai phi. Abo success lama chung bekhe hing khe chung bekhe mai phi. Abo tei ang sakhnari nai tini bo kaikokma wo. Bo kaikokma khebu science student ni tui ye sakhnari nai. Ekdin wo hai khe kmang hala, bo master youhma bung khe bini science student rao no bung phathar wo, mane practical khe nai man bo panda tnang ha ska do. A practical khe mon somoi yo kmang hala, brang keha taobaoh ska, taobaoh. Abo taobaoh khebu mkhouh wo tong kho, bung khebu taobaoh kha ya kho ska. Abo mkhouh khebu bung khe just gonta ha ni bsing yo baihkhouh ye taobaoh kha thanng naima ska. Hing khe kmang hala, abo taobaoh mkhouh no brang joto abo class ni bumsa student tong, brang no aro achouh ri ye naisari tong ha, abo taobaoh bekhe bung taobaoh ong ye baihkhouh. Bang hala, abo taobaoh emon khe kosto khe wo abo bini mkhouh ni baihkhouh naima ska. Mthoi dei khe se ongmo ba ska, abo rom se baihkhouh khe taobaoh kha phmo ba. Ekdom bung kosto khe baihkhouh mai ya. Baihkhouh mai ya hing khe abo student rao to observe khe tong ou. Nai tong ou bung bekhe abo taobaoh kosto khe. Bang hala, abo nai dei, nai dei, nai dei, arphuh baihkhouh mai ya, kosto khe tong. Abo taobaoh, abo mkhouh ni baihkhouh ye bung pho bia ni man bo panda ska. Kosto khe tong ha, kosto khe dei, khe dei, khe dei, khe dei, last khe kmang hala. Kosto khe baihkhouh mai, baihkhouh mai si khe abo class ni student, abo satro ni bsing yo kmang hala. Abo satro ni bsing yo keha khebu tongmai ya, bkha sa mi kosto khe no mi. Bung kma khe hala, abo taobaoh ni mkhouh no thanng chikhau ye bung no phiouh hoih ha. Hing khe kmang tha hala. Abo taobaoh no phiouh pai pore khe kma phi abo taobaoh baihkhouh no thanng ha, abo bini mthoi khouh ni le. Baihkhouh thanng pho kmang tha hala, abo te taobaoh bi mai ya ong ye thoi khau thanng ha. Bo kautma ni ortho khe kmang hala. Purthimbi yo chung nijer kosto khe, chung nijer kakhouh ya khe chung no successful mai ya. Jodi se chung no, mane bodei khe naisa ye, jodi chung no naisa temo, chung no ruhphreh ye, mruh ye, tangri te khe chung kune din chini yakoung rao mai ya ong nai. Chung pho bo taobaoh dei khe se thoi thanng nai, jodi se chung nijer chini yakoung rao ye, chung nijer bahcha ye, chung nijer kakhouh naima bo panda chesta khe, kakhouh ya khe, kosto khe, kakhouh ya khe kmang nai. Chung pho ekdin no naisanai, mruhnai kroi khe chung pho uchih tre bai ha, bodei khe no thoi thanng nai. Yabamo panda kma phi, takhu rao chung bo purthimbi yo le chung nijer asuh no yakoung rao ye, chung pho chini success ni bai ye chung pho kraoh khe tang ye snungkhouh ye bahcha nai nang nai. Chung bodei khe asuh no kraoh khe snungkhouh ye bahcha nai, asuh no chung success ong nai. Chung jodi se bodei khe kraoh khe bahcha ya, chung bodei khe chung snungkhouh ye, chung bodei khe bahcha ya ha si khe kma phi, chung successful ong mai ya. Mami khe chung no spo, chung no thoi ya ni mruh mai, keha pho mruh mai ya, abo mo panda kma phi. Chini somoi tongsa chung nijer se snungkhouh nai, chung nijer se bahcha nai nang nai chini yaktu phaing bai. Chung bodei khe bahcha ye, bahcha ruh ya hing khe, chung snungkhouh ruh ya hing khe kma phi chung no naisa tongnai, chung no mruh tongnai, brang jodi se kpa kroi thoi thanng khe kma nai hala. Chung pho, brang dei khe thoi thanng dei khe chung pho mai ya rung ya ong thanng khe chung pho thanng na pai thanng nai chung pho. Abo mo panda chung bo taobaoh dei khe ong ya mani chung bo bini help no la nai nung, arphuh kma phi chung brang khe snungkhouh se la nai. Chung brang ni help, chung no thoi ya ni mruh tongnai le kroi ba, abo mo panda chung snung la ruh ye chung pa khe nai, chung use khe nai nang nai. Are khe chung purthimbi yo success ong mai ya. Mami khe keha pho chung no thoi ya ni mruh tongmai nai kroi. Bo kaikokma khna ye brekhe ma tala jodi se khna thanng khe, aini bo kaikokma no like khe sa di, share khe sa di, asuh no nang share khe nai, asuh no joto brouh bo kaikokma nai ye chung buskang wo ongkha la sa ye haba la mai nai. Hing khe nang joto aini bo channel no subscribe khe sa di, asuh no nang subscribe khe nai tre kaham kaham kautma khna so nai, mai so nai, notification thanng nai bai ye to. Bade sal kaham joto no thank you.